Wuxhtaj, ti'loj ninoj wetan, ¿tzet hune' estado de calamidad pública ti'? K'ultik'a wuxhtaj, b'ab'el, yilal hawohtajnheni tzet chaliloj calamidad. Jun tzoti' calamidad ti' uchan chaliloj. Jun uchan ti' xin, ha' jun yab'il ch'ek'ayoj koxol ti'. Axka mi mach mak ch'ek' yinh sk'ul tzet chu yul na'i. Ch'ek' leb'o sxol anma, oj chu kokamtoj yu. Ta chal tu', ¿tzet yuxin ma pujb'alo hune' te' chejab' hum yet calamidad pública ti'? Ho', yul sunilej nación oj Xeq'a' ti', ilchatij jun yab'il chu yek' leb'o sxol anma, coronavirus COVID-19 sb'i. Jun yab'il ti' chak'oj sq'inal anma yinh naj kamikal. Yuxin, etza sunilej tzetet ma peykanoj, machxa chu yek' ch'en kanh set, akpax tu' syamb'al sb'a anma. Heb' ya' chtanhen anma, heb' ya' ch'ilni, ta chij sb'a hune' ch'alot toque de quedail. Hune' toque de queda ti', ha' chchilniayoj tet anma, ta aynhe q'inal b'ay chu yeltij yunuj schejb'anil, wal yaq'b'ilxa q'inal, yilal smajchen sb'a yul yatut, haxinwal mach ch'ok jun yab'il ti' yinh. Yunhe stuki jun howla yab'il coronavirus ti' koxol, kananh yul hawatut. Hun ab'ix ti', chalto hun ch'en pujb'ab'al ab'ix ti', yeb' Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a'.